Wiek ngai, kü i chai teng map. Wiek sem mai, kü i chai teng phit teng map. Am lơi chi mơh ro sro, am lơi chi mơh kan bơ kan mah, am lơi chi mơh kan ơh kan yoh kan teng. Mơ wiek ngai sơrmơ. Lĕ wiek yak, chi dương pơrgai, chi ke khai pơrgai. Yak sơrmơ, lơmak sơrmơ. Sigi chi gai hien brơm yo, sap Pha Yêsu mok son i mep gơmơ. Tha phi nong plat am hien, lĕ am khao chai, phi nong chi borihan siwit, borihan khop khua, borihan wiek ngan Pha Chao đa bôt yak. Sơnăn ta plat, ñat ôkat, gai hmnheng, gai hien, phi nong chi ah bôt hien ăn lăm kha, ăn phi nong đê, đa mơ sigi, 20 plai nathi, am mă. Ploi wiek, ploi kan, plah wiek, plah kan, đen hmnheng. Pha Chao chi uai phon. Pha Chao chi kơdon neo lơ ăn bo đe. Ô xưa lưa kơn. Pha Chao teng yo Abraham, Isak, Yakôb, teng yo tela gon. Lĕ Pha Chao kơ teng đa siwit ô mơ̆n yo. Ô gŭn pha khun khuam răk đe Pha Chao. Tha i răk pha kham Pha Chao, răk kham son đe Pha Chao, tăng chai ham hien, lĕ chu nơng chu khao chai, chu sơlat chu her, Pha Chao chi pien peng siwit i, lĕ siwit i chi mơ siwit hmeh, lĕ chi klok, lĕ chi bah ching long hmăn mông hmăn sarmeng. Leo pha phon Pha Chao chi kơlok jur gut. Lăng lai ma su siwit phuak hao, hrlo Je. Hrlo Angkit kơ khư, come into your life. Kho Pha Chao uai phon, sơmai lơ, kon Kơmmu tu sri. Yet jim mon jim heng, khu son achan sitnyaphiban, phu pok khong, khana kammakan Kristachak, ma satri, kon nye, kon hnưm, yong sơdơn, yong thao ma ke. Yet jim mon jim heng. Kho Pha Chao uai phon, satsanachan Sawat, satsanachan Ilaya, lĕ ai Phumi, ai Khamsao, achan Khamset, chan Chamlơn, ma gun thao gun ke thi ô nơng, ai Ka, Siang Phai, lĕ phi nong tela kung tela gang thi thao ke, ô am nơng, phi nong nơng, kho fak no un yo Pha Chao. Lĕ khon bo mar, mơ kong tai ăn je ăn kon đe. Lĕ je kon chi ah mon hien hu, lĕ nơng, lĕ khao chai chak siwit ta, siwit ya, yong ma. Kho Pha Chao uai phon. Khop chai bo kot share kot like lĕ comment. Kho Pha Chao sung uai phon thi bo athithan phưa lai kan siwit gi nong awang. Tha phi nong tăng chai hmnheng. Ao la, yeng brơm yo đa mơ sigi, đa năng sư Matthai bôt 18, kho 15. Tha phi nong đe bo teng map to su bo, chung yoh tak tươn gơ, ăn nơng hrlo phit đuai tôn êng. Kăp gơ năm ni, bar to bar, ro sơntho. ຖ້າລາວຍອມຟັງເຈົ້າ ກໍໄດ້ພີ່ນ້ອງຄືນມາ. ແຕ່ຖ້າລາວບໍ່ຟັງເຈົ້າ ຈົ່ງນຳເອົາຄົນໜຶ່ງ ຫຼືສອງຄົນໄປກັບເຈົ້າ ເພື່ອໃຫ້ເປັນພະຍານສອງສາມປາກ ເພື່ອວ່າທຸກໆຖ້ອຍຄຳນັ້ນຈະຮ່ວມເປັນຫຼັກຖານ. ແຕ່ຖ້າລາວບໍ່ຟັງຄົນເຫຼົ່ານີ້ ຈົ່ງໄປແຈ້ງ ເລື່ອງທັງໝົດຕໍ່ຄຣິສຕະຈັກ ແລະຖ້າລາວບໍ່ຟັງຄຣິສຕະຈັກ ກໍໃຫ້ຖືວ່າຄົນນີ້ເປັນເໝືອນຄົນບໍ່ເຊື່ອພຣະເຈົ້າ ແລະເປັນເໝືອນຄົນເກັບພາສີ. อ้าว รีลำรีพี่น้อง แนะนำวิธีการ หลักการและวิธีการละเอียด. หลักการสำคัญ และวิธีการก็สำคัญ. โอ้ พี่น้องเอ๋ย ขอบคุณพระเจ้า ที่อะพระเจ้าที่เลอ พระเจ้าที่สลาดเฮร และบอกสอนอีแนวเลอ เพื่ออีจะเนิงแก้ไขปัญหา. กีอำเลาเบรียงเมอะบัง กำบราเกรกำบรา กรียอขัดแย้งยอตลอด แต่อำหุนแฮง อาจจะบางครั้งหุนแฮง แรง. ก่อนยงมาตายแฮม พี่น้อง สมาชิกดาคริสตจักร จะเมอะมาบเมอะ ผิดมาบเมอะ กุยยอแนวเมอะ พระคัมภีร์อำจำเป็นระบุ แต่บอกหลักการและวิธีการ คักเสมอ. บอกหลักการและวิธีการ. หลักการก็คือ เมื่อแต่งผิดแต่งมาบต่อยอ กะนี่แหละ แต่งผิดแต่งมาบต่อยอ. โอเค มากคน แต่งผิดแต่งมาบ มากคนพลาดพลั้ง แต่อำใช้แก้ไข อำใช้ปรับปรุงแก้ไข. ตันละยอ ดูเมอะดูเด เวรกันตรงเสเมอะเสเด เพราะเมอะ อำเนิงหลักการ และก็อำเนิงวิธีการจะแก้ไข. พระเยซูอันทังหลักการ. หลักการก็คือ เลาดึงเกอ พี่น้อง ຖ້າພີ່ນ້ອງເຈົ້າເຮັດບາບຕໍ່ສູ້ເຈົ້າ. หลักการแสดงว่า อะคนแต่งผิดมาบแล้ว ต่อยอ. ຈົ່ງໄປຕັກເຕືອນລາວໃຫ້ຮູ້ຄວາມຜິດດ້ວຍຕົນເອງກັບລາວເທົ່ານັ້ນ. ວິທີການ ວິທີການ. มาบเมอะอำเลา แต่งเมอะกุยยออำเลา แต่คือเกิดอะมาบแล้ว เกิดกุยเถียงยอแล้ว เกิดศัตรูหมู่มารยอแล้ว แย้งมัดยอไปเบือนแล้ว เด่นดาโบด มวยเด่นชิดอกกี มวยเด่นชิดอกโห บิโซ ต่อยอแล้ว. จะแต่งแนวเมอะ? วิธีการคือ ยอจะรอยอ. เมอะจะยอกาล เมอะกะนี่ก็อำเนิง พระเยซูก็อำเลา. เลาแต่ว่า อันยอจะรอเกอหรือหน้า สองต่อสอง. เมอะจะยอกาลกะนี่ ลงมือยอกาลก็อำเลา ว่าแต่ว่า ต้องอะมวยฝ่าย ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง ล่วงใดล่วงหนึ่ง ตระเกิดบึบ สับพระเยซูสอนอี. พระเยซูอำเลา จะอำอะปัญหา จะอำอะขัดแย้งยอ จะอำกุยยอ จะอำเถียงยอ แต่เมื่อเกออะ วิธีการที่หนึ่งคือ ยอจะรอเกอ ยอจะรอหน้า สองต่อสอง. สมัยเลยแย่ ปะงุยก็ เมอะก็อะขอหาเดเมอะเดเด เมอะก็อะขอเด่นเดเมอะเดเด เมอะก็เลาเดเดถูก เมอะก็เลาเดเดถูกต้อง เกอผิด หน้าผิด หน้าผิด เกอผิด. เอาละ แน่นอน เมื่ออีกุยยอ ก็ต้องอะฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง ผิดมากผิดแดก หรือผิดโลดก็อะ อาจจะผิดแดก มวยนี่มากกว่า จะเมอะแนวเมอะก็สุดแล้ว. พระคัมภีร์อำเป็นได้บอก แต่ว่าสำคัญคือ วิธีการคือ ยอจะรอสองต่อสอง แต่เมอะมันเปิดเผย เพราะกึจะบานปลาย. โปโลบอก จุกลียอก็กลีจม จุรายยอก็รายจม แต่ตะอันมันบริกูด นองยัดกำบรึง ยัดจูเยื่อม. กีคืออาจารย์ อันนะ โปโลบอกหนังสือเอเฟโซ จะอ่านพี่น้องเดขีเลย ยะ เลาดึงเกอ. ຈະຮ້າຍກໍຮ້າຍໄດ້ ແຕ່ຢ່າໃຫ້ຄວາມຮ້າຍເປັນເຫດໃຫ້ເກີດການຜິດບາບ. ຢ່າຮ້າຍຢູ່ຈົນຕາເວັນຕົກ. ບົດ 4 ຂໍ້ 26. Êphêsô bot 4 kho 26. Chu rai go rai chăm, te ta an rot matbri gut nong yet rai. Pho mơ kơ lao khi kơ: ຢ່າປ່ອຍໂອກາດໃຫ້ມານ, ໃຫ້ໂອກາດໃຫ້ມານ. Tha i nong yet kembrưng, yet rai, yet sroh yo, yet bram yo, chôm ti yo, sok gon gai snap sun te, sok gon gai brom te, sok gon gai chôm ti phai ka nai, mak khưn, mak khưn, hrưng ma tơlah yo. Khristachak tơlah yo. Hip yo, kê man u lao ne le. Wiek ngai ko khư chai kui yo. Wiek ngai ko khư chai bram yo. Wiek ngai khư chai trwa yo. Wiek ngai khư chai chôm ti yo, chai hwai khrai yo. Mơ la mơ wiek yak khư chmot gai rak yo, chmot gai samakhi yo, chmot gai mơ mê klong mê hên nhyưm. Yak, yak, mơ la mơ. Sơnăn, Pha Yêsu ching lao khi ya: ຖ້າພີ່ນ້ອງຂອງເຈົ້າເຮັດບາບຕໍ່ສູ້ເຈົ້າ ຈົ່ງໄປຕັກເຕືອນລາວໃຫ້ຮູ້ຄວາມຜິດດ້ວຍຕົນເອງກັບລາວເທົ່ານັ້ນ. Ta ba mot priang yo, a mak neo khit, a mak neo so, a mak neo lor. Mơ neo kơ, mơ neo nai, ba phit, mê thük, mê thük, na phit, na thük, mê phit. Ba bar sa ba phit, sa bar sa ba ni am lơ, ba bar sa ba ni am khuan chi kui yo, sa ba ni pơ khwam sưa, sa ba pơ khwam răk, sa ba am teng tam phra kam phi. Ơi, mơ neo kơ, briang nơng mê bang hoai khrai, briang nơng mê briang du thuk du min. Mơ la mơ, ta ba mot mơ thi no am bươn đi kiêu khong. Mơ lưng kơ bar gon gini lor yo. Tha mê nơng de mơ gon phai phit, gok khro thot. Lơ. Chai mia chai kơmul ko chai. Ô, lơ lăm lơ phi nong. Yes. Ôr yo đi yo bơ ma, ưak coffee. Dahan, Amazon, khanom bơ. Lor, srgok yo. Mot phra kam phi an bot gi kho gi, mok son i neo kơ. Ni khư Pha Yêsu mok tŏ yo lăng mơ. ຖ້າລາວຍອມຟັງເຈົ້າ ກໍໄດ້ພີ່ນ້ອງຄືນມາ. Si, tha gơ lư na nhom nhang mê lư ba gok bươn yo gai. Sơdeng wa gon yo gơ thük tong gini, yo gơ mơ tŏn het gini, yo chro gơ kal, yo kê khai. Blia lăm blia withi đi Pachao. Yo mot arkai, bưp yo. No chăm chu bưp gok te, no chăm chu guin gok te, no chăm chu lor gok te, pha ya nyam, pho mơ khăm son đi Pha Yêsu, mơ lo mok lo tin đi Pha Yêsu, mơ lăk kan lĕ mơ withi kan đi Pha Yêsu. Phi nong ơi, Pha chao ye a lăk kan lĕ withi kan thi lơ, yo an i răk yo, kê khai băn ha. Nê non Pha chao gok mok. Mă ni a băn ha, mă ni pui thiang yo, ni i răk yo te. Ntak i go nong kat, sơndơk i go nong kat, bilau chi lao briang mabang. Ntak i go nong kat. เด็ก เสนเด็ก อิ กะนอง กัด. แต่ เมื่อเกอกัดแล้ว เมื่อเกอปะดุรแล้ว ดิ ยาเซ แม่นบ่? ฉะนั้น อันเยาะจะรอ. ຖ້າລາວຍອມຟັງເຈົ້າ ກໍໄດ້ພີ່ນ້ອງຄືນມາ. ຂໍ້ 16 ແຕ່ຖ້າລາວບໍ່ຟັງເຈົ້າ ຈົ່ງນຳເອົາຄົນໜຶ່ງຫຼືສອງຄົນໄປກັບເຈົ້າ ເພື່ອໃຫ້ເປັນພະຍານສອງຫຼືສາມປາກ. ถ้าเกอหากอำยัง เลา เมื่อเกอ ไม่ งมยอม. เมนี่แหละ ต้นเหตุ เม เกี่ยว อันโอะ สารภาพ โอะยอม เม เข้าใจ เยาะเบือน มอดมอยบาร์กอน เยาะพร้อม สองสามปาก เพื่อว่า ทุกๆถ้อยคำนั้น จะร่วมเป็นหลักฐาน. พระคัมภีร์มังมันเยาะ มอก อันอาพยานสองสามปาก ทุกถ้อยคำ ทุกกระสุ ที่ลอรเยาะ ภายในนอ สามสี่คนกันนี จิเมอะพยานหลักฐาน สะ ตะเกอได้ผิด แต่เกออำยอมผิด เกออำยอม สะเดผิด ยัดรายกำบรึง จุสนะ เฮ้ยเด เมอะกอนผิด. พี่น้องเอ้ย กินตำบก ยะตะโบด ตะกุงตะกาง ญาติพี่น้อง ปัญหาแบบกี นิสัยแบบกี ชีวิตแบบกี ปัญหาเกิดขึ้น แต่พระเจ้ามอกแนวเกอะ พระเจ้าเกออำเลาสะ ต้องเบือนกาย จะต้องเบือนกาย เกออำเลา แต่ อันแตงแนวนี. เปาโลก็มอกหนังสือคาลาเตียบท 6 หรือ เกอมอกมันเยาะ ถ้ากอนเกอเมอะพลาดพลั้ง อันเดืองกอนที่อาจิตวิญญาณดิพระเจ้า ที่อาพระวิญญาณบริสุทธิ์ดิพระเจ้า เยาะเดืองเกอประกาย. สุดยอด สุดยอดพระคำพระเจ้า ขอพระเจ้าเมตตาอิ. และทุกถ้อยคำจะเมอะพยาน. ຂໍ້ 17 ແຕ່ຖ້າລາວບໍ່ຟັງຄົນເຫຼົ່ານີ້ ถ้าเกออำยัง สามคน สี่ปะ ตัวคดีกันนี คู่กรณีห้า ว่าสะเถาะ. เป็นสี่คน ห้าปะ ตายเกอผิดกันนี. ถ้าเกออำยอมยังพวกกี จงเยาะแจ้งเรื่องปะโลดต่อคริสตจักร มอดเรื่องปะโลด ที่โอะลอรเยาะกันนี เยาะแจ้งอันคริสตจักร ยังเนอ สะเรื่องเมอะแนวเกอะแนวเกอะ ปัญหาเกอเมอะแนวเกอะ เรื่องเมอะแนวเกอะ เยาะลอรแล้ว ตากันนีเกอปฏิเสธแนวนั้นนะ เกออำยอมสารภาพ เกออำยอมรับสะเดกุย มีแต่รายลังประกาย รายไปเยอะ. อันนีหึน เดเรียนเด อำยังเบรียง เลาเมอะสะเดถืก เดถืก เดถืก ทำนองนี้แหละ. คริสตจักร ແລະຖ້າລາວບໍ່ຟັງຄຣິສຕະຈັກ ກໍໃຫ້ຖືວ່າຄົນນີ້ເປັນເໝືອນຄົນທີ່ບໍ່ເຊື່ອພຣະເຈົ້າ ແລະເປັນເໝືອນຄົນເກັບພາສີ. ถ้าหากสามกอน เยาะเมอะพยานยัง แล้วอำเดะ อำเปลี่ยนแปลง อำปรับปรุงแก้ไข และอำสารภาพ อำกลับใจเสียใหม่ อำยอมเลอะ อำยอมเวรกาย เยาะแจ้งอันโบสถ์เด. โบสถ์เกอละเล บัดกี เป็นร้อย 200 นี่ 300 นี่ เอ้ย แล้ว แฮงวือคือ ขายหน้าขายตาเอาแต่เมอ. เพราะพระคัมภีร์มอก อันขายหน้าขายตาแยะ เพราะแยะอำเดะ ซึ่งพระเจ้าเลา เปรียบแล้ว เปรียบ พระคำพระเจ้า เลิมเลอะ ถ้าอิแตงตาม เชื่อและเดือมและแตงตาม พระเจ้าจะอวยพรคริสตจักรนี พระเจ้าจะอวยพรตากันนี ยะกันนี ความสุขจะเวรกาย ชื่นชมยินดีจะเวรกาย รรักรแพงจะหลั่งไหลเข้ามาในชีวิตอิ กระเลาะกูดในชีวิตอิ กอกูดในชีวิตอิ พระพรก็จะกอกูดอิ เพราะอิแตงตามพระเจ้ามอก. เมื่ออิพลาดพลั้ง จะเมอะเรื่องนอกตั้งแต่ พระคัมภีร์เป็นเลยบ่งแต่ มอกวิธีการ. พี่น้องเอ๋ย เมื่อประกาศดะคริสตจักร ต่อหน้าพี่น้อง อำเดะ พระเยซูมอกตานี เหมือนกอนบาป หนึ่ง เหมือนกอนอำเชื่อพระเจ้า เหมือนกอนอำเชื่อพระเจ้า แสดงว่าชีวิตมัง อำบังเกิดแมะ. เซือพระเจ้าตะงะปลอ ตะงะ ตากมาจางละเบิกเบือน แบบก็ดี เยือม โรยน้องยัด นี่ กี้ อินขี้ ลงมาโรยขี้ อย่างที่หัวหน้าโรยแต่นี่ เป็นคือนี่กี้ มันนกยุงนี่แหละ ดื้อมันแบะนี่แหละ ยาม โหดร้ายมันระวายนี่แหละ เมาะละเมาะ เรียมแบบนี้ เรียมเฮียง เรียมเจอะ เรียมเปอะพระเจ้า ส่องมา พระเยซูละทั้งหมด เหมือนพวกเก็บภาษี เฮ้ย แต่เมาะพระเยซูจัง ตระแตก คนเก็บภาษี กับ คนที่อำยอมสารภาพ และอำยอมทอมเลาะจูร และอำยอมแก้ไขปัญหาที่เดะพลาดพลั้ง อำยอมเวรกายเลอะ ทั้งๆ เดะกลึย ก็เอ้ยซะ เหมือนพวกเก็บภาษี พี่น้องอาจจะเนิงหือ โอะ กายเม็จเบรียงพื้นบ่ เยาะ เจ้าหน้าที่เก็บภาษี ยัดดะด่าน โหะ ดะนึ่งดะกี้ดะนาย ระมางโลจ อะกางเบลีย อะรถเบลีย รถเลอะ ราคาแพง เพราะเมาะ โลภภาษี โลภภาษี ถ้าเฉพาะกลุ่มเงือนนอ นอก็ทุกข์นำเบรียง อำเบออะมะนำเบรียง แต่ นอ ออย เดะโลภ อีมันทหาร อะมะจิโลภ ยัดดะอู่ดะบรี นอจ้างนายนำนอเม็ด ทหารแญะ ทหารปลอ สิบตรี สิบโท สิบเอก อำไจเบอะเมาะ ดะตำรวจสิ มากแนวที่นอจิเบือนจิเบอะจิมะ ทำนองนี้ เก็บภาษี พระเยซู และสังคมยิวดะเวลากีนี สะละ พวกเก็บภาษี เมาะโรมตั้งนอเคือน อันนอเก็บภาษีกับคนยิว และนอก็เมาะคนยิว แต่ตั้งอันนอเก็บภาษี เพราะเมาะหัวเมืองขึ้นโรม โรมต้องการกำมูล จากประเทศต่างๆ ที่นอครอบครอง ส่งกลับกายกรุงโรม สร้างสาพัฒนากรุงโรม เจริญ ยี่คือ และนอโลภ ส่วนชาติที่นอเองเมาะเป็นแป มันเก็บนำนอก เก็บนำใน ระมางเหมือนสะคาย สะคายก็บ่มีคนเก็บภาษี มาบีซีมลอย ทุกข์เยือม ซึ่งได้โลภ ประกาย 4 เท่า ทำนองนี้แหละ พี่น้องเอ้ย พระเยซูเปินเมาะ คนแมบนี้ คนอำเซือพระเจ้า และคนเก็บภาษี ซิกี ถ้าอิ หากยามนี้ เมื่ออิอะปัญหา อิก็จิเมาะ เหมือนพระเยซูเลานะ เมาะคนอำเซือพระเจ้า และคนเก็บภาษี บึบยอมเมะดะมื้อต่อเยาะ ถ้าพี่น้องพลาดเสียใจ ขอพระเจ้าอวยพร ยังบา รอบสำรอบ อาเมน